O'Reilly jêng ntŭk tăch ndơ rdeh, nhôn dê lah tăch phụ tùng xe hơi. I anh ta, sau ndê ta, kon anh 18 năm. 18 năm may bôch nti may bơh, bôch. Lơ lah bơh bôch nti hơ may sŭ kan, hŭ pa hê. Ta pa 18 năm, pa kan ntŭk i tăch ndơ rdeh. Mbah anh lăp video pa bơrhei mŭ tâm trôm video. Lĕ dâng ntil rdeh. Ăp loại rdeh, rdeh Honda, Toyota, rdeh Ford, rdeh Mỹ, rdeh lĕ dâng ntil i phụ tùng nê jêng tăch tâm trôm nê. Ƀơ lah he nhhư kơ dô kơ dă, yŏng lah i ntil nguay ta. He lĕ kuŏng ta he sŭ kan. I rkeh ndơ kan, i ntil nguay, i ntil bar lĕ. He ta jêng kon Bunong. Kon Bunong, phay bơh gĭt ôh Bunong, i ma geh nê kan, ta phay ăn kan. Ăn kan ta nê, i bar nguah, i du nguah bơh dih nê, tâm ban ntŭk i mbhar ƀă i nê. Tâm trôm nê geh lĕ dâng ntil, bơh nhớt, bơh măt pil, măt nar, bơh lĕ dâng ntil i tâm bơh dih nê. Hơ i tâm trôm bơh kơi, ntŭk i khân păng nơm i tăch ndơ tâm trôm ntŭk jêng lah nhôn lah kho. Tâm trôm i kho bơh kơi ta jêng lah mah rdeh, mah năm rdeh. Ta mbơh, ta khân păng uănh ti computer nê. Ti computer nê ma ndơ gĭt lah geh i máy, i móc ndơ i tâm trôm ma ta. I nê ƀĭnh i ti nê, lŭ liêng i lơi lơi. Ma ndơ geh tâm trôm ma ta jêng lah khân păng luh bơh i trôm tŏ. Ƀă rgâl máy móc, bù loong, con ốc, i khlay khlay nê khân păng luh i trôm tŏ. Lơ ndơ âk prăk, he kơp i prăk, prăk hơ ăn tâm keh nê. Ƀơ geh kăp krunh kôranh, he đah, phay đah bu năch, bu năch i sâu rvăt nê, ndơ âk rhiăng nê, he rvăt, he tăch, he phay ƀă mŭk. Lah geh nuyh nê, he tăch, lah geh nuyh nê, ăm kăp răp gơp tâm trôm nê. Linh. Apa geh di thầy chấp hên đó. Chấp hên đó. Để ấy đúng là neo. Cái quen cái này siêu rồi. Nào chịu cho. Ntŭk kan phay rnhơh ih mŭk, bơ geh n'hanh ur kon n'hanh dôh biăp dôh piăng, đăp pa bĭch, đăp pa dơm kơt bri nhôn nê. N'hanh ma tâm trôm i nê geh, i geh tuh. Bơ geh i nê. Nhôn dơ lah i điều hòa nhiệt độ nê. Ngơ i khlay i nau ngơi bri hơ. Bu nơm Bunong he, i geh ndơ rôt, ndơ rdeh. Khân ay khân may ma păng nê, pa geh ndrănh geh 60 kalơ rhiăng. Hôm 60 kalơ rhiăng he trŏ, pa ndrănh 40. Ndơ lah tu he rôt 1000 nơm bun rep. Nê hôm knŏng trŏ 600 mŭk. Yor lah he nơm i kan tâm trôm nê, i jêng lah pa ndrănh. Pa ăn he ndrănh 40%. Khân ay khân may kah gĭt hŏ, ba i mŭk i măt, ba moh ndơ nhơp, nhŭ i be ƀĭnh, nhŭ i nê sau ndơ pa nê, lah ƀĭnh i 140, 150 nê jêng he hôm trŏ 100, hôm pa pe puăn 50 hơ jêng lah he prăp tâm tung ao. Miên kah gĭt ndơ hơ hŏ. Ui, i dô lei. Đi đâu hả? Ở đây không bị nhà lịch sát rồi, bây giờ ui, i dô. 2300. Păng replace dô. Huh? They can replace it here or no? I mean, we could just do it right there. No, next day, not today. Just it. Yeah. Oh. Look here. Maybe 17, 17. Check the stock in Daraha, Isa. How much is it? 60. No. Kơt geh, kơt đi được.